«Удмуртская миля» ӵошатсконэ пыриськыны мылкыд карисьёс мугорзэс дасяло иськемъёсты ортчыны. Три, два, один. Мускоын Гербер праздник туэ витетӥзэ ортчиз, нош бызьылонъя ӵошатскон нырысьсэ. Сӥземын со Михаил Калашников вордскем дырысен 100 ар тырмонлы. Кышномуртъёс но воргоронъёс мылкыд каремзыя 1 яке 5 иськемез ортчизы. Нош покчиос 150 метръем сюресэз. Котькуд бызьылӥсь басьтӥз кузьым, Калашниковлэн юбилеезлы сӥзем медаль. Но 1 иськем трос но ӧвӧл, туж ик бызьылымтэ адями солы, со ӧжыт но ӧвӧл. И соин ик медаль дорозь кыстӥськыны мыным секытгес вал. Но берло но ӧй вуы, мылкыды туж капчи. Бызьылоно, куазь бызьылоно кадь, как раз шулдыр, куазь уг зоры, умой. Нош пауэрлифтеръёс выль вормон басьтыны малпазы. Сейчас рекорд принадлежит австралийскому пауэрлифтеру. Как я говорил ранее, составляет 4 тонны 80 килограмм. Роман Скобкарёв ортчиз со лыдпусэз, выль рекорд пуктӥз. Удмуртия — спортлэн шаерез. Удмуртия ческыт пӧраськемен утялтэ. Маин туннэ шаер данъяське, кыӵе ужъёсты лэсьтыны быгатэ? Мускоысь Красная Пресня парке лыктэм куноос пыр-поч тодматскизы асьме калыклэн быгатонлыкъёсынызы. Мы делаем монисты в современном понимании. Киужъёсын, выжыкыл геройёсын, сиён-юонъёсын тодматскем сяна, Гербер шулдыръяськонэ лыктэмъёс пӧртэм пумо мастер-классъёсы пыриськизы. Чеберъяськон арбериос лэсьтӥзы, покчиос суредаськизы, буяськизы. Тросэзлы паймымон потӥз парке пуктэм гур. Соин но пыжем перепеч веръятэк ӧз чидалэ. Здравствуйте, дорогие друзья! Рад вас приветствовать! Элькун кивалтӥсьёслэн верамзыя, та шулдыръяськонлэн валтӥсь ужпумез — калыклэсь быгатонлыкъёссэ возьматон сяна, тросгес туристъёсты шаере кыскон. Дорамы поттэм сиён-юонэз бадӟым каръёсы вузаны луонлыкъёсты утчан. Мы, конечно, ждём развития совместных дружеских отношений, развития совместной экономики, совместного туризма. Поэтому все, кто сегодня приехали на праздник, я уверен, что для нас, нашим KPI будет, чтобы они захотели побывать в Удмуртии. Мускоын улӥсь удмуртъёс верало: быдэс ар чидатэк витё Гербер шулдыръяськонэз. Удмурт гуръёсты кылыса, берытскиськом кадь вордӥськем интыосамы, шуо. Кӧт тырмон верасько, экто, кырӟало доразы вуэм улосчиосынызы. Удмуртчам, со муртчам, аракыен но сектаськом, перепечен но сектаськом, товарен но сектаськом. Ми доры тань туннэ-толон куноос вуизы, специально Гербере лыктӥзы Пурга ёросысь, ми соосыз умой утялтӥм, тазь пуким. Гербер ӵошатсконъёсы, квестъёсы пыриськемъёс пӧртэм кузьымъёс басьтӥзы. Тужгес но валтӥсез — Удмуртиысь пӧртэм объектъёсын тодматскыны луонлык сётӥсь сертификатъёс. Елена Егорова, Василий Хохряков, «Иворъёс».